ngomong, "Maya bae kamu sholat kalau idak khusyuk. Maya bae kalau kamu idak khusyuk, idak perlu sholat." Kami sholat lagi dak khusyuk, tambah lagi kau dak sholat. Tambah dak khusyuk nian. Mako kato Nabi, "Perintahkan anak kamu umur 7 tahun sholat, umur 10 nak dak sholat, gebuk." "Mama." "Iya, Pa?" "Bangunin kakak, sholat subuh." "Pa, Papa ni gimana Papa ini?" "Kenapa?" "Kakak baru pulang jam 2 loh, Pa, semalam. Papa, Mama yang bukain pintu. Masa Papa suruh dia sholat subuh? Kasihan baru tidur." Umak modern mak ini, siram banyu anget. Budak dak sembahyang subuh, kesian, gilo. Umak nyusu. Acu-acu. Seget. "Hah?" "Angkat." "Ngantuk." "Sholat. Papa tunggu." Lantaklah dio. Ya. Lantaklah. Masih kecik. Kalu besak terajangke? Nah, tiduklah pulo. Nah, itu. Jadi yang wajib ni mesti diperhatikan. Oh, yang sunat. Ini kapan sunat cak hebat nian. "Ibu nak ke mano?" "Pengajian, Masjid Agung. Mama, ado pengajian Mama Dede." Baru jam 7, Bu. Lagi dak boleh tempat. Mama Dede lagi lom mandi. Tahan jam 7, setengah 7 lah pergi Masjid Agung. Itu tu sunat. Urusi nah, laki di rumah ngurep ngapo? Siget pergi Masjid Agung, laki ngurep dak diurusi. Tanyo, "Kakak ngapo ngurep?" Mak itu tanyo. Apo nak beradean dio ni, apo nak ngapo? Ini tahan Masjid Agung. Kalu laki dak ngizinkan biar ibu pergi ke majelis ini, wajib izin laki. Kalu lakinyo belum dikubur. Malah dikubur kan, biarlah boleh pahalo bininyo ibadat. Ini kadang-kadang ibu ni mak ini nian, Pak. Di radio tu banyak yang nanyo, "Ustaz, bedoso dak bini nolak kendak laki?" Kendak ngapo? Ngajak hubungan badan, tapi dio nak mentingkan sholat tahajud. Malam Jumat, lakinyo ngajak campur. Dek modek, modek apo malem hari ni? Modek, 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 modek. Malem Jumat ini sunat, bunuh Yahudi. Lantaklah bunuhlah kamu situ. Modek, sunat malem Jumat, dak tau? Aku nak main tahajud, Kak, malem. Nak mandi wajib pulo. Akhirnyo, laki bininyo tahajud, dio bangun. Tunggunyo. Ji laki, "Dah, tahajudlah dulu." Masih nak keno tu lah. Iyo. Tahajud bini, itu baru laki bener. Laki yang ado kendak tapi pacak ngato. Dak ado makso. Tahajudlah dulu. Tahajud bini. Sen. Allahu Akbar. Bini yo. Ibu kalu takbir jangan tinggi-tinggi tangannyo. Batas andekan tu lah. Allahu Akbar. Jadilah. Lah ado andekannyo. Jangan lebih-lebih. Ini Allah, ini terbuka. Ah, elok nian. Sholatlah bini, usolli sunat tahajud. Nunggulah laki. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Yasin. Ya. Uji laki, Yasin. 83 ayat. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Uji bini, leja kau. Alah tu. Sabar, itu laki bener. Ini laki ahli surga. Hah? Allahu Akbar. Sampai wa ilaihi turja'un. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Bismillah. Waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Iza waqa'atil waqi'ah. Murid Ustaz Yusuf Mansur ini. Iza waqa'atil waqi'ah, laisa liwaqa'atiha kazibah, khafidah. Ya, ji lakinyo, Waqi'ah pulo. Tesenderlah lakinyo parak kasur. Bawa pucuk temangap. Kapan salam bin asal? Uji kamu boleh pahalo. Tawo, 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 tawo. Siapo jamin tahajud boleh pahalo? Njuk tahu aku. Tak lom tentu sholat tahajud boleh pahalo. Yang inilah cengki nian. Jadi jangan galak nulukan yang sunat, perhatikan yang, taat dengan laki itu penting. Kugawakkan cerito, Bu. Mungkin Ibu mungkin nandak nerimo. Cuman ini kenyataan dalam kitab disebut, Siti Fatimah binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam idak pernah nyakiti hati lakinyo Sayyidina Ali ibn Abi Thalib radhiyallahu anhu. Idak pernah. Walau katek duit, walau apo istilahnyo, disabarinyo bae. Berbuat sebagai seorang istri. Sekali hari, dalam cerito, kelakar-kelakar penesan. Kapan penesan, adolah yang diomongkan, nyadikan Sayyidina Ali tersinggung. Bedecep. Ha? Akhirnyo idak negor. Kan boleh idak negor 3 hari? Diam, diajak kelakar. Minta maaf Siti Fatimah, uji Ibuk berapo kali? Ngelelengi badan Sayyidina Ali 70 kali. Ngomong minta maaf. Maafke, Kak. Maafke nian. Diam Sayyidina Ali. Karno nyingok Siti Fatimah keleleng minta maaf, dimaafkan oleh Sayyidina Ali. Ngelaporlah Siti Fatimah kepada Nabi tentang hal ini. Apa jawab Nabi? "Ya Fatimah, seandainya kau meninggal pada saat itu, laki kau masih marah, aku nandak nyemayangke jenazah kau." Mak mano nolak tadi tu? Nah, Aisyah nak mela lanang pulo. Bukan, maksudku tu letakke yang mano. Ini ni bukan idak ibadat, Bu. Ibadat, sahabat nanyo samo Nabi, "Ya Rasulullah, hubungan suami istri itu ibadat boleh pahalo apo idak?" Jawab Nabi, "Kalau berzina boleh doso dak?" Bedoso ini? Ibadat idak bedoso. Tahajud ibadat, ini pun ibadat. Tahajud sunat, ini wajib. Bukan aku ngoloki. Nerangkan hukumnyo tu. Jadi ibadat yang wajib, solat lima waktu tu idak boleh kurang. Uji, maka kata ulama, barang siapa yang meninggalkan salat wajib, mazhab empat, jumhur ulama mazahibul arba'ah, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Hambali berpendapat, ini mazhab besak dunia, diakui sampai akhirat, bahwa jumhur seluruh ulama menyatakan bahwa siapa yang meninggalkan salat wajib, wajib diqadha. Wajib qadha. Ada yang ngatakan, kata Ibnu Taimiyah, tidak perlu diqadha, manyaki be salat sunat. Silakan manyaki salat sunat agar nutup. Silakan buka kitab Maraqil Ubudiyah, syarah kitab Bidayatul Hidayah li Syekh Nawawi, mensyarahkan kitab Imam Al-Ghazali. Kata Syekh Nawawi, orang yang memiliki hutang salat wajib, dionyo idak dibayarnyo waktu di dunia, pacak terhapus kewajiban salat wajib yang dio tinggal. Satu rakaat salat wajib, dio mesti punyo modal 70 rakaat salat sunat, baru pacak nutup satu salat wajib. Satu rakaat salat wajib. Benar kato Ibnu Taimiyah, banyaki sunat, kalu nak nutupi. Idak pacak. Qadha nandak dibayar, sunat dibanyaki. Misalnyo be, ana dengan Ustaz Ali. Aku ni ado utang dengan dio ni. Ustaz Ali sedekah, pempek telok, maksuba, lapan jam, kak ketan, terakhir kue lumpang. Kuawasi dari CCTV, ladas caknyo bin Mas'ud ini. Oh, siget, abjim, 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 abjim. Hitung-hitung, lah 50 ribu ini, utang 20. Ini sedekah, Bapak. Itu utang. Kapan balik, Mokasih, Ustaz. Li, kuawasi tadi cak 50 ribu kau tegok tu. Pempek telok be nambah separoh. Maksuba duo. Kue lumpang tengahnyo kau makan jugo. Ye? Hitung-hitung 50. Aku utang 20 ngan awak habis. Nah, ado. Utang, utang. Sedekah. An-nadbu li takmilil faraid dalam kitab Tanqihul Qaul. An-nadb li takmilil faraid. Kedudukan salat sunat, kedudukan ibadat sunat untuk nyempurnokan ibadat wajib. Kedudukan sunat jadi dempul untuk nempuli perahu bocor. Kalu perahunyo dak katik, mano dempul ini? Cocok ke hidung itulah, nak buntui. Itu makonyo menurut empat mazhab, qadha itu hukumnyo wajib. Panjang bab qadha, kagek tanyo ngan Ustaz Ali Mas'ud bae. Mak mano caronyo, waktu sudah siang. Yang sayo sampaikan insya Allah manfaat. Walaupun ado ketawo dan humor sudah gawaan aku nian, tapi aku yakin satu duo kalimat ado yang bermanfaat untuk Bapak Ibu sekalian. Sekian, minta maaf samo sekali. Insya Allah kita dikumpulkan sampai di akhirat. Amin ya Rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahu a'lamu bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مشكورا وتفرقنا من بعده تفرقا مغفورا. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا تقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي للمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي يا كريم، فاغفر ذنوبنا بجاه المصطفى، فرج علينا إلهي. فاغفر ذنوبنا بجاه المصطفى، فرج علينا إلهي. كريم، فاغفر ذنوبنا بجاه المصطفى، فرج علينا. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tanggal berapa?